Waamma diggoona beetote ogeet Kafi Televizhiine dabbechinoot, Kafi Televizhiine doochi gooroch qannit haneeno yecha giddatoon. Haneeno yaabe Mihret Maammi yego giddem taane Cirooch Bedaano tushoono natooki gallaame gooro. Hane waanno beshemmonam, 22nne guudoch Faana Laamroot geddit duubbi Itophiyoch keejjinne daqqon yeshona tooccit duubbecho Eeliyaas Gezaany Boongi katamocha qeeci hinnona iibbe shafro giite. Antene Fiqaade. 22nne guude Faana Laamroote qaare Itophiyoona keejjinne daqqoon yechi tooccit gurmaashe duubbech Eeliyaas Gezaany Boonge katamoch bi shaggimona qeeci hinnoona iibbe shafro giite. Iibbe shafro showe geenena'ochi diiroona kotteto tunemmona gurmaashena'o boono gooroon tuniyaani xaa'och beshiyoche boono wottemmocho boyeteta. Kaf guude qoco turizimona isporte yaabe wulleno ginne taariko Ataakkele qaare imona bare bare degena'on gedona Eeliyaas ga'och tunona boono qoode heenon kechit kuxina'ona gurmaasho ebi daqqoch bi shaggammoch meeti heenon kaachit duubbech dojjecho Wossenaachew Axinaafich bo galleton gidditon. Kicoona duubbecho Eeliyaas Gezaany biich ichet kine xibebon gaachona Kafa beet meeti qocoona kiine yiphena'on aagete maccoch beshitinoona bi arichiyemmocho ooge aderon immiton. Kaf guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi duubbecho bi shijjet gafoche tiimona showe daqqona bi arichoch booch waayet emiron biriyoona waamma emiritine em wochon beshiton. Gubbich beyem shuunoch ubba guude qeejjo qaawum degon geddemmo tunono inde qeejjechno doono Indaashaw Kabbad qaaro giitono. Shaahe haanonam gubbish bi toommoch gibeno duppet duubbecho Eeliyaas Gezaany guude qeejjo 300,000 birowona Boongi katame qeejjo ta 500 kaare meetire xaa'o wojjo ichito tunemmona Eeliyaas Gezaany ga'och tunona barbare degena'on immibe yaggit duubbechona dojjecho tunet Wossenaachew Axinaafich guude qeejjo 200,000 bire dego immonota Boongi katame qeejjo 150 hume bire wojjo ichete. Fitsum Teshoomi ebichi toommoch biqanna itobete dabbo wottebono. Hanachi shimitte natewe aaf xallee duubbiyo Felege Selaam bi timo tunit yichi gaggero, hanachi gurmaasho duubbecho Eeliyaas Gezaany biich beet qelli ariyoon bi qelli kaattona qaawoch Boonga keyona sha'o bi geddito yaagite. Boonga biich beet yagona ebiyaaf haaggi iz getteet duubbi guuphoche ikka getona bi shuunon kottit Eeliyaas Kaf guude qoco turizimona isporte yaabe rechich beet qoce duubbi guuphocho xa'ehete. Eeliyaas duuboch biich beet shunoche tiitona yaach ooge daqqoch shaggemmo taane immi ippiyo gedona bi shuunon ikka gutta gettibe bi qellona duubon kichocho herechete. Ebi gurmaasho hanach ebiich bi shago ooge daqqon yechit kuxina'o meetina'o tune beetani bare kaattoye biich bi qelloch bi immit gatiyo oogeto tuno miixo hakke. Duubbecho Eeliyaas ebiyaaf barbare kitaamite na'och hammi i duubo bi qajjitano bulla Kaf guude daqqona beyem barbare xoobena'och bi shuunena'on giddiyona woddena'ona shuchche beete. Ebiyeno abe kammenne immi bi duubo meetina'ona biin shuchchito tunet. Hanachottam Tophiye daqqona Faana Laamroot 22nne guudoch tophe im giddet 160 duubbechina'o daggoche keejjinne daqqon keyona biino tune ba bi kitaamitoon arichiyoch ooge daqqon yechite. ያው አጠቃላይ ድምሩ 95,224 በማምጣት የምዕራፍ 22 ሶስተኛ ደረጃን ያገኘው ተወዳዳሪ ኤልያስ ገዛኸኝ ነው። እንኳን ደስ አለ። Eeliyaas hanach ebiich bi shagoch wotta shacce shaawusho tune'i bi ga'och giddona biin deggibe yaagit bi mano tuneto dojjechona artist Wossenaachew Axinaaf bi heeno oogetona ebiiche tiimona Kaf guude qeejjona Boongi katame qeejjo noon ooge daqqona kaami shigon nooch ne ichiyona getona gallete qannawon qannayiteta. Ebina Kaf guude qeejjo gurmaasho duubbecho tunet Eeliyaasich 300,000 birowon wojjito tunemmona, daakkona biinna tookki deggibe ebiich shakkit dojjechona artisto tunet Wossenaachew Axinaafich 200,000 degono buushite. ሶስተኛ መውጣቱ ለእኛ አንደኛ ነው። አንደኛ እንደወጣ ነው። ያንን የአንደኛነቱን በመካከል የቀረውን ነገር የዞኑ አስተዳደር ይሞላል። ስለዚህ 300 ሺህ ብር ድጋፍ እናደርጋለን። Ebiich ebi xooboch giddet Boongi katame qeejjo bi qoodona duubbecho Eeliyaas Gezaanyich 500 kaare meetire showon Boongi katamocha immito tunemmona biino deggibe ebiich shakkit dojjechona artist Wossenaachew Axinaafichota 150,000 bire degoon immite. Boongi katame qeejje kantibeno Doktor Takle Abbul Kafi shigoon ceekkiyona ebiichi ne shagoch oogetoomo galleto giddiho getona bare gurmaashena'o qiicce ishuunona eboomi daqqooch ittoshin ceekkiyo bara kitaamite shigoon kaamiyoch ooge heenecho bi tunetoch eboomi shuuraaroch giibeetina'o kupphebote immoochono beshiton. Bare kaattona dokki shuunoona yagit Kafi qoce baande naayina'o dojjecho Wossinaacho Axinaafina eboomono duubbecho Eliyaas Gezaanyicho ittoshi immit degoocha getona wojjoono immitete. Eliyaas Gezaany bi shuunet shuuneena'ona muyeetina'ona shuchcheebe waat gurmaashe duubbechono. Andi goore umiyoona gallame qeejjenniyoon xephitona gawaato hakkim yamoon qannayo qaawihe gettete. Kafi guudo pilaanona umiye yaabo 2018 baajet natti gawaate qoppoona dabbim yamee toommooch ihaatiyoon geddite. Taamiraat Bayi qannayit haanoon Belaachu Zelleq dabbimoon giddeemone. Ooree qaatoon ceechoona daachoon deewo hakkimmi yamoon qannayo qaawi beeto tuno malleteete. Ebin timootiniyoona Kafi guude pilaanoona umiye yaabo 2018 maaree nachi qoppoona 2019 maaree nachi yame qoppoon Boongi katemoocha beqqim kuxina'o danetoocha qannayi giddiito tunemmona no ebi xoobooch danoona no ibbaatiti qoyite immechina'o xoobe gaboon timootiniyoono boono qoyitoon ishichoona immiteete. Tashigo Akililu Asefa taane, Kafi guude yaabo ulloo taane. Gallato. Illa hanachi giibeeti nati qoppoon ciinnimmona yame yaabo ubbe sekterenon illa boono yamit yamooche amo gawaatete, amoochi tene immon no giddi qoppiyemoch bi giddeti ataalloona hanachi ubbe sekterona gidde qoodiyona qoppaa no beeti kaattone beeto. Illa bin ciinnimmona ubbe yaabona biichi yamoon yame qannaye qoppachona tuneba yaabe ulloona gawaato giddi beechit kaattone beeto woyim yaabono giddi beddim yamoon yameechi gawaatoon 2018chon taanna be giddeti kaattone beeto. Illa bin ciinnimmona 2018ch tooce yamooni aano yamiti meeti yameen no beetinoone. Illa bi yameena'o iiwe gattone yecheti transformation ajindoon toocoocha gatana gamin yamoonene, hin yamo hinna tooch no yamito. Illa no billoon ariyaa beetonom hinna to 5 nati strategic yame ciire dinato bi tuneto qoodooch wodde moyo ciireta yameti kaattone beeto. Illa bin ciinnimmona iiwe gattona wodde moyino toocetete, ikkinoochena wushe shuunona dawe gaacona aroche wotte indenona lefenochi shuunenon ciinnimmona gaminona boono giddat kaattone beeto. Indenochi gaacon ciinnimmona illa wokki wokki shimi gaaco gaminommon shuune i balle kisho erambo tooce beet kaatto beete. Iiwe aadoocha no woyim iiwe goroocha yeqefe indenochi heeton ciinnimmona no gabet gaboche balle kisho no toociti kaattone beeto. Arone ishe wa heeto boono to eramba iiwe aadoocha hospitaalochena indeno shiye moommoch giit qiico hinnadoch oogetommo gaminone. Tashigo Ganneti Sinna Qochit getteyo, Kafi guude pilaanona ume yaaboch macce ume director tetane. 2018 maaree nati yame gawaato ame daqqoch bi beeto gaata ubbe sekterena'o gidde iboona riporton giddine boono beeto, ebinti moogadono 2019 maaree nati time yamoono qannayine boono beeto. Boonoshichi yamooni noochi gidditete gatti gattona ebi giddeti yamoon wotta no yaabe daqqoona ichet gidde xephoona yamoon guudecho tuni koco guude taatoch giddi kachiyoona shuunochi gimi shuunoni battos no gawaatto. Illa ibino immona ebi gawaato and ame daqqochi beete beet moon bergix keejja ceennatona qoppa bewaatono. Ikkinne ceennato qoppeton, guttinne ceennato qoppeton, keejjinne ceennato qoppeton ebi qoppe goora bekket gaawe ga'ona shappe ga'ena'onon bedawocho imma be no waatinone beeto. Wotta and nati ciirooch amoone kicoona gawaateto beet moon ando keejje gattona bariya no qoppa beetinone beeto, ikonomi gatto, ibaariyoona qeejje gattona bariya no qoppa beet moone beeto. Illa and riporte gidde toommooche boono beeto. Gidde beet riportoche no beqqeto amoone, hin baajete natooch meeti shuuneena'o tookke daachoona toocisina'o tunon bekkii beet riporto gidde inne bi qoppe beeto getone. Goye yaaboono, transportona gommi umiye yaaboono, shuunoona iiqqe yaaboono tuneba bare shaahe yaabeena'ochi riporto giddeta ndeletonone. Ebi riporto mallete beeto amoone, guude taato beet maccoon ibarikki ina yechet yamoon tookke daachoona toociyooch hammet kaatto beeto tunon bekkii beet moo beete. Indit gaawe toommoochan koonjooma bi ihaatiyo giyemmo kupphoon kupphii qaxirone. Hin dittiroona xoobo qaaweto niret ga'eena'o akka nirehete, akka shuuniyaachete, akka cotehe, akka echehe beeton gaawechi ciinnichi bi naboon tookki barichi men iritoon biichem kaatto kotii inde nabo inde gabo amoone 2019 yamoochotta batte beshiyaanon capphi beshiyaanon dabbim yame yamoon andiroona shuunem shuuneena'on tookkena yamooch besheresh waammooch boono gawaat yamooch inde gabo arone kotet kaatto tune ga ebine. Ebin sheqqoona bosha boshine beeton xoobo qulletaan gutte xoobo bi gatti gattonan biyame beeto, ikonomi gattona yechet xoobo beete, qeejjona beete woye ibaariyoona woye tookki beemo woye mahaberaawina yecheti xoobeena'o beetete. Ebi xoobeena'ocha ubbiyoona ikonomi sekteroocho tuneba qeejje sekterooch eboomon ibaari sekterooch woye tookki beemona sekterooch eboshi sektere toomoch woye ebi sekterena'o waan gawaatet indinde moyina'o gond gettet amoone, toocit gaawe tooco getteto amoone, shappo amoone, ano bariyaate mona ebi ubbichi shappona ikkochi kicena shappeena'o toomoch ooge koonjo icha geto, shappeena'o toomoch koonjo icha beeto bare moo tuniyaanon cote murici boono ichaachemoch eboshin baritena sannadi woye dokumento tunitena gwaammi yamooch beshere boono gawaat yamooch echetina'o caba beshe acheemooch koonjo immit xoobo bi tunon no ciinna beeto woye no qaxxa beeto and no beet daqqo no ciinna beeto. Dabbi minaatooch shuuniyeemmi shuunee yamoo beeto tunoon biriichi ebiyeecheti yamoon toocooch bechooch beqqimmi kuxina'ochi degoona dabboo beeyemmoch nooyibbaatiti qoyite immechina'o shalligichiteete. Wotta andoo waa minaatooch noo yecheemmi yamoon tooci yemmoonone ebi shalligoo yecheemmona andoo taatee ga'ooch maccoon gadane getona. Silezii maccoo aalli umiyoo hammi shaacaache getone. Indegena noono limaatee shuunee beeto maccoona'one bi shuunee beeto maccoochiye. Silezii and taatoo bi yammi beeto maccoon gibene ine getone. Silezii ikkinoochena shuuneeti limaatee shuuneena'on quyoona tatoona aree shuuneena'on quyee igaache hinnoo noo maccoona'one quyee guttinoocha wotta echee beeti umiyee shuuneena'o boono tocemmoch taatee ga'o tunoona taatoona tookki koce'i gogoona shuunoo qaawi beeti bochoone taach beeto galleta. Gaawatoone la woyem maareenatooch yamoon yamoochoo besheti maareenati shuunee gaawaton qoppoo gaawato bi tunoochoche besheti 2018 maareenati yamoon ami daqqoo bi beeto gaata ciinooche noo qoppaa beeto ebiich bekketi shappeena'on ciinoona shuuniyaano besheti shuuneena'o beegaatoo daakkoona 2019 maareenatooch daakki gaawatoochoo timootunoo timoo bi tuneem qoodooch ebinoo qoppaa beeto. Hin xooboo gii beeto indittinoona maccee gaacittinoo wee maccee gaacittinoon xebbo tuniitena yameti yamoo showa kindi'i maccoon gaacci bo tunoo qaawi heegetooch ebich ciinnim guxoo ubbiyoona ebiyeeche beeti yameena'o boono beeti beetoocha boono toocemmoch ubbiyoona bi odoon kayemmocho beshooche oogicha Doyee kechi maasheeree maaci danee beeti aheeshoyena'on umiyoona doyee kechi maaci gamiyoon dicooch giibeeti qicoon kuphi dabbiyoo qaamotinoon Boongi doyee kolleejoo ariichitam. Doyee kexina'ochi maaci gamiyee dicoo doyee daachee dicooch oogee heenecho tunoon malleteete Habtaam Woldesillaase. Oro keejja indee mooyina'o toommooche bi shuunaa beeto doyaa dojjoo beete, phiraa boshoo beete, maccee gaacoo wee maccee degee shuunee toommooche noo shuunaa beeto noochi indee shuunoo ebiine. Tunebaani ebi indee shuuneena'o daachoo boono deewemmoch wotta noo maaci gamiyoon umiyoo qaawiye getone. Ebina abichishee noo umiyeemmo emmi echoon echaana noo management oona maacoo beshiyoone getone. Noo beshiiti maacoo amoone, noochi gameni xaa'oo beete, 33 hektaara beddemmi xaa'oo beeti qoodooch ebi xaa'oon gaawchi umiyoona baribaree dadde becheena'o tunaba, goyee shuunoo tunaba, gijjoon shijjoo tunaba ebin shuunoona noo doyaa dojjoon phiraa boshoona maccee gaacoonon degoo qaawiye emmi shalligoon yechaana woddee shuunooche noo giyato. Dojjechina'ochi doyee kolleejoo Yaw indee bi shuunee daqqoo yaw dojjechoon dojji idiiri'i deshi kinee daqqooche, dagi taatee daqqoo beddaana dojjeem dojjechina'on dojjoone getone indee shuunee shuunoo. Tunebaani ebaree shuuneena'on wotta finance oona wee budget oona tunaba, baribaree hinnoona degooch budget iiqoon wee finance iiqoon dichooch noo kolleejoo gonde beegaata wodde 33 hektaaree showoone nooch beeto. Hin showoon akka ikke indoo shuunoon shuunaa noo mogaata hin dadde bechoona yeeshatoon baribaree goyaano goyoona yeeshatoon goyoonon noo shuuraarekkemmo gaata wodde mooyoo gaacoo danoo hakkiyoonena. Immon yecha'a nooche wodde shuuraaroon 2018ch kelli cheechi ja'a noo kotteto. Wodde maaci gamiyoon umee shuunee toommooch shuunooche noo beeto. Ebosho ikkinoo moone oogicha ta galleto mo Boongi University chaammona trakteroon deewaana boono shuuneena noo boono degemmoch trakteroon tawushaa deewaana 2 hektaar beddemmi xaa'oon goyoona baari yaroon Boongi Gibrinnee Corporation ooche mirxi zeroon kemoona arooch tuneem gimaatoonoo wotta Gimbee Dubbiyooch hammaa deewaana noo shookati baaroo and yichito wonditto beekkito moone. Ebi wotta Yeeri galleteeba and ikka keeja shabaattee guub men baaroo boong noo kolleejooch baach tuniyaam beetana Boongi katamooch arooye beshaa degemmoone emmi shalligoone taach beeto. Itto ciiniti mooyoona. Yeeri wotta noo indegena gaawa daachoo neerooch noo danato getone. Ebin shuunaane noo beeto. Gatteena'onoo kemaa hagoor giijitoon, areena'onoo giija qallabaane noo beeto. Bunoonoo tunaba, eeyoonoo tunaba, wodde mooyon danaane noo beeto. Bulli kicaa ebi shalligoon tabiriyoo qaam amoone ikkinoo wondi ta tijjiti moone. Doyaa dojoon degoochi taatoo waane waa beeti gijjoon baach quyoo ta shalligoone, gibanoo ta waan alle. No doyaa dojee shuunoon degoo ikkoo tunemmona, guttinnoo ikki ikke shuunoo halla daaddee bechooch, daaddee becheena'on, ikki ikke halla, ikki ikke ashoo and gamin shoo yechii inooche, shuuniyaanoo ikki ikke moon bechaanooch ikkii inooche, woddellee beeti ikki ikke asheena'o beete. Ebaree na'och ikki noonoo doyoo, doyoo no dojoo kimoo bee, doyoo dojoo tuniyaan beetana ikki ashoo and shoyee daqqoona yecheti gaboo beete. Shaayoochanan inishiyetiivoo geta ceggee beeti mooyoo, ebaroonoo halla aakkanee doyee gommona, halla echi echi noochee no daadoon gaachoo hakkeehe, no daadooch no maayeemmo mooyon, no bushoo maayeemmon, no bushoo doyeemmon kike moon bechoo hakkeehe mishalligoon tiijaana, halla kike moone kaheereche boonee aanooche baroon no jammarito beete, miimina onoo no heerecheto beete, miimoon kemaa Bongi Yuniversitooche anaan bi kemeto beeti moon heerechereesh, beeti iritoon gibirinee baalemuyoona beeto tookkaa yibbaataa beena, tunemmo tunegaata, gubbich haddoono daakkireesh, gamichire gamiyoona, gubbich kike uumiyee shuunoo, woddoo shuunoo hakkeemmona, hini miinji shiijee hinnoon no kotet moo beete, andoo qaayi moone beeto. Taatoo waane waa beeti gijjoo beete, aroon wotta, noochi beeti xaa'oon, tate gommona gaachoona, man taatoo waane waa beeti gijjooch daakkoona, shuuneena'on gamichii shuunoo qaawihe yemmi shalligoochanaan ikkinoonoo shuunaa beeta. Shoyee daqqoona no guje ministiroo no daammemmona, bo tiije woddee moo beete. Godoocho tuneba, daaddoocho tuneba, gochi beeto tuneba, dojecho tuneba, bulliyoona, bi daaddoon, bi godoon gaachi inooche, barbaree mocceena'on, barbaree becheena'on bechi inooche. Manjee moo tuneba, manjee anoo tuneba, bechii gaawuchoo qaawihe. Ebine geto ikke zamanaawinetee milikkitoo ebi tunee qoodoocha getone. And shaayoocha ikke ashoo zamanaawinetoo wee blokketoona kexoo haggoo wee tunet makiinee kemoo wee tunet mooyoo halloo ba shaahii beeti ashoo beete. Zamanaawinetoo getoo aroo baach toone. Zamanaawinetoo no beeto sheekkee kexoo tuneba, no sheekkee kexin gaawe wuudoona bechaa, gaawe daaddee bechoona bechaa, gaawuchaa no geti gaata, ikke zamanaawinetee milikkitoone getone. Guttinnoo wotta, no dojaa beeti doyechina'o beeteete. Iberoocha boono doyii beetoo, boono daammii beeti harchiyoo dojecho tunoochiye. Dojecho tunee maccoo waan boono hammii beeti goorooch, oye diireqi boono hammimmona, hiniche boono ciinniti uumiyee shuuneena'on daammii gaachoo qaawiye. Ebino bekkiyoo qaawiye getone. No andiniiche harchiyee imoo baach toonone. Gaawe shuuriyoon bekkiyoo qaawiye, gaawe sheeroon bekkiyoo qaawiye. Doyechina'o doyee shuunooch baach tuniyaan beetena, bare gommonoo doyee shuunoon duubiyaanoon, oye doyee shuunoon xurxi shuunoona shuunaa beena, bare gamiyoo danoon hakkeemmo tunoonoo boono daammemmoch shalligaane shuunoonoo shuunaa beeto. Rohoboot shiichee kotee doyee kexoo guttoo maaraa shimittee doyee gooree ciiree shafiroona keejji guttinee doyechinoon diiree shafiroon gawaatite. Diiree shafirooch daneti nalleefeenoochi kecheshinoo boono qoodoona doyee kechi iiqqoon uumiyooch boono qoodoon kechemminoo boono tunoon gettiteete. Naasir Tamaam qannayitaanoon Saamu'eel Qocciti dabbimmo moon giddeemmone. Diiree shafirooch daneti shiitinaamit qoyitoona doyee kexoo doyechina'och shalligoon gamichooch bi geddii beeti shuuraaroo gaaweto tunoon birichi dabbimmi qoyitoon immiteete. Ta bushee hini bisha gatooch batti batti Yeerin gallato. Gallataacha hin doyee kexooch bushiishoo boone doyimmona keejee shaahee gommona sandaqalaamoon kichiteete. Ikkinnoo boone shuunoonoon uumiyooch gaacheteete. Guttinnoo maachi shoyee Ingiliizee noonoona giddiiteete, keejjinnoo Amaarinyee noonoona giddiiteete. Hin doyee kexooch beelle doyechoone bi kichii beeto getone. Hin doyee kexoo beelle doyechoone bi kichii beeto. Ta bushee aanno beelle doyechine, shillimaatoon daammitina'och, doyechina'ochee ikkeene. Andotta haduroo daneemmine, ebin shalligiyoo. Doyechina'o natoo muloo boono yulletoon ciichii, tooccii, doyechina'o, doyee kexoo ebin nooch bekkiyooch ceeggii boono imiroono qoodiyeemmoch, boono ataalloona, oogee imiroone taach bi waayeto, la hini Rohoboot doyee kexoo batti batti bi kottimmi gooroochee mara ariiho. Halla amuna alloochee, ebiyaaf hini kitaamitoo doyee kechi wohoona nalleefe bushoon daammi ariyaanone. Doyee malloo daniyaani kitaamitoone, ebich ebi qellaashee na'o, aafoo dojechina'o, noonoo dojiti nihee na'one. Eboshi boono shalligoochee tiiqqi hini doyee kexoon qechii hini kitaamitooch batti batticho tunee boono jammaritoochee kottii gooroochee goorooch diccibe waati shiichee kotee doyee kexoone. Hanachi ikkinne darajee maale ህጻናት, robota atsede ህጻናት tamaare kexo ta danooch oogiyane ta emirito. Boonoshi bekkii beeti iiqqo ooge kupphoone. Hanachin gedena ta keejjinne daqqe doyee bushiisheena'oniye ta shi diiriya beeto, ta aafi hinich mogiso tuna, ta shuunemmona, ikkinne darajee daqqe doyeena'on keeji keemo becha a diirittaane, guttinnoocha shiyatait busheen diirittaane, keejjinnoocha shiyatait busheen diiritta, ande ta naan bushoon diiriyooche ta daneto, ooge iiqqechi doyee kexone, ooge iiqqechi doyechi bushiisheena'one hiniche kechi beena'o. Shiitina'o daakkona doyee kechi iiqqoon kupphiyooch boono qoodoon kechemmina'o tunoono biriitetem. Hin doyee kexo dichiya bedo batti batti hin doyee kexo dojji beeti dojjecho, hin doyee kexo dojji beeti maccoona baro wotta hin kitaamit beeti ashoone. Ikkinoocha no katino beeti doyee kexooch no bushiishoon no dojji gaata bushiisheena'o gaacheyeete doyee kexo dicciye. Andi no ciinnammona hin doyee kexo maaco, barando no ciinnammona gaawe aache. Gin no gidda'a, hin beet kitaamite asheena'ona yibbaata'a, ibaariya'a, no degi gaata hin doyee kexo katini gommona dico hakkiye getone. Ella doyee kexo maccooche bi gaacci beeto, doyee kexo qechi beeti gaannecho, wodde tirfo danemmo gaata shalligiyaanoone, biich tirfo hin shuunoon, maccooch bi shuunoona bi dane beeti imiroone bi tunemmo, ebichi ella doyee andi goorooch, doyee xurittinoona yeshe beeti mooyo, wodde mooyo qaawiye, ebi wodde mooyo qaawi beeti mooyoon, shiitina'o tuna beeba, kitaami to beeti shiisheena'o, macceena'o, degoon qaawiye. Dego bi qaawi beeti qoodooch, ta'o tuna boon, taanomi doyechi niheena'o, indeena'o tuna beeba, gubbicha la shiiye dojjiyemmina'o tuna beeba, hin doyee kexo xepho bi tunatu qoodooch, shiiche qanno, busho shiichi qanni beeti, shiichi qecce beeti booto tunatu qoodooch, kechimmi yamoon, dabboona, boono echimmi kaattoona, gogoona, dichooch, tawota qelloona, taachi heeno beeto tunoon digeno. Doyee kexo ooge daqqoochi hanach bedda iberoocha, yulleenan bi beeto bi daqqo shaggi bi bede gooroon gaachiyaanoone. Ebo mikikke miidee digaafona, mangiste digaafona aalle qoodooch illa boonoshiyo ogooge asheena'o boonosh tunetoch doyee dojja shuuraarona yagit asheena'o boono tunetoch woddii xuqqiino mangisto waano hibretesebo waano boonoshi xuqqi daamo qajjit qoodooch doyee kexo ooge gaaco gaachiyaanoone. Dojjechone dojjechichi shiisheena'ona dojjechonane ooge gaacoon dane yedde bii bedda beddito ebiyo dembichilla ebiyo mimiide digaafo beegaate ebiyo mimiide mooyo beegaatena doyee kexo ebina ariche inochene degoona shiisheena'o waane gaawe degoon dano hakke immona noono aaqimoon no degge moochi yeerna tookka anine xaabeton. Doyee kechi indegajjechino dojjechino Ashebir Mulat boqoodona dabbimmi qoyitoon imitonem. Kexoon neechooch no beddeto batti batti damba yiixiya shinno ii beeti xaa'oochi batti batti no gafo doono Taammirna taanna arooch gafa ano beeta showee shookoona asho tiihe asho tiimmona no iritiyaqqa hinichi waaqqa gafa no immona nallefe bushiisho gaddooch woddoon ciinnohon cikki hikki meni obbo boon amoon ko becen boono beeto gommooch ikki kaachin boonoshi beeto ella boomi bushiishoon no doyee ariyoon aakkan boonoshin no beshiyaano boonoshi shiitina'on tookka aakkan no yibbaatiyaano aakkan doyee kexoon no qechaano iyaqqaaniye guttuma ikke maarena tooba hin doyee kexoon no qechito. Ebommono guttewo maara shimitte doyee yarimmooch gawaateeti indinde shuuneena'ono biriitone. Hini doyee natooch no shuuneto ikkinnoochena dojjechina'on gaawe dojjechina'on gaawichi qaawiiqqi arichiyoon xejjiiqqi boonoshin kaacciiqqi danoone ikkinne mooyo. Ebichi gommona hanachi toshi beeggiti gaawe dojjechina'on daneton boonoshin tookka hanaton gaawicha shuuneton. Ikkinne shuunoon ebin shuuneton. Guttinno yamoone, yamo ikkinne daqqe doyechina'och nallefeena'och giddibedde doyo amoone, guttinnooch beetina'och giddibeddo amoone immon gaawuchaaqqa yamaaqqa dojjechina'on tookka shuunaaqqa men yamoon hadda immaaqqa hadda wocha deqqaa beeniye ebi bedda no beddeto. Ebi guttinne no gaawe shuunoone. Keejjinnoochina kolleejoon tookkaaqqa danaaqqa boonoshi waane ikkikke qiice dego daniton ikkikke arichiye dego daniton ebichi gommona no doyee gooroon uumiton. Ogeetino ade dabbechino gooroochino qanna itaaneno tush dabbitino shaaheete haanino yaababe Meheret maam yego geddete chiitino ade qannino dabbimmoone gallami gooro.